Сергей Степанович сказал, вы завтра тоже выходите на работу? Ильнур Айратович отрывается от бумаг с прискорбным видом. Ижкарын егит драматургъёсты дышетонъя центр куинетӥ арзэ мылкыд карисьёсты люка. Пьеса гожъяны дышетско каръёсысь но, гуртъёсысь но нылъёс-пиос. Соос пӧлын Ижкарысь гурт удысъя академиысь студентка Дарина Лекомцева. Та школае пыриськем бере нылаш театръёсын ӵемгес ветлыны кутскиз. Мылкыдыз бадӟым: пьеса пӧрмытыны но книга поттыны. Мынам потэ вал гожтыны книга, но мон нокызьы кутскыны уг быгатӥськы. Соин ВКонтакте сайтын мон шедьтӥ ялонэз «Шуд» сярысь, но мынам потӥз татчы пырыны. Мыным шуггес удмурт кылын луоз, но мынам потэ удмурт кылын но мае ке гожтыны. Пьесаос гожъяны дышетско удмурт но, ӟуч но кылын. Тодон-валан люкало 20 котыр, оло нош, зэмзэ но вуоно драматургъёс. Нош Миша Соловьёв сярысь нимысьтыз верано луоз: та школаын со зэмос мэтр ини. Солэсь вить пьесаоссэ Ижкарысь егитъёслэн театръёсазы пукто. Ми лыктэм муртэ гожъяськыны ум дышетӥське, ми юрттӥськом быгатонлыксэ усьтыны, вера школаез радъясь Павел Зорин. Нырысь Павел егитъёслы театр усьтӥз, бӧрысь валан лыктӥз: тунсыко пуктымон пьесаос ӧвӧл. Конечно, хочется, чтобы пьесы были и на русском, и на удмуртском в том числе, поэтому мы всё время зовём удмуртских ребят, кто может писать на удмуртском языке и красиво, ну и переводы тоже делаем. Вообще у нас мы сейчас пишем заявки на гранты, чтобы выпустить сборник наших пьес, которые у нас ребята написали на двух языках, и на русском, и на удмуртском. Валамон, классикаез палэнтыны уг яра, но соин гинэ туала учкисьёслы тырмыт ӧвӧл. Соин но школалэн ужез дуно, кин тодэ, оло, татын будозы зэмос кужмо драматургъёс. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выходите, два.